Liurai sira, xipi sira sa bolu. Eno na ut na amal hira ber, na amal hira ber di. Niko set baru. Baru di na kata nike obriga nike lat na amai. Na aula mai lulu larab kita na amai sasan de enau. De enau ki neda la uma. Hare la uma lale. Dina ora bla to uma oli se la no. De enau kima barsema aplike nino kima te sakade bara bol kita nini. De enau era uma neda. De enau la te eskola Maria ano Ermelinda sira de enau la sadi. Mas neda hola dehan la uma. Hare kuli kuli la sakula la karola tekele uma lale mala sira. Ansipi, la tala nagala sira, liurai Luis, sira mai eno, o, gami uma lon sira na useti, kita uma, ki bolu, kita baba sira, na ama ol barin kita di. Na ama ol barin kita di. Nike kami, kita de eno eskola na noti. Nikin mai nekola sira, heno, nike mama dulian tan, lato nikin bolsa di hatamen, mama dulian nene heni. Ni kita na aula mai sira rani wow, sidi, ekrai, lako sila amai kita. Na amai kita to'o ele wilin sarai wasil kita, to'o ele wilin rai wasil kita. Kita anira bagu goe tamba ono, kita anira bagu. Nata wai kuna basete askoi kastigu ramata, wow matala, sira sakadi enem, sira mai sakartali Manuele. Ira bere, sakartali Manuele atuan. Wora berzilu. Eno laka, alaga wo tunu. Ako eno ako anur, ako datunu wo, wo kami lurna me, kami laka tunu, ako datunu. Ka hela kaka. Dana hau mai nikini, ka wo lurna me mata ta sian tunu kan, ka laka tunu. Nike ona ako dalak hau. Sakadi ladat kita diskuti na ako datunu hau. Tunu kami lura nikini mata kami tunu. Wo sin luru sidal Antuan nin ro sidala na amai nata. Na amai nata sira hela kuno na ako datunu. Sira hela no ona sin magai awan rain awan ano rain sakadi tola te ikut koi. Sira kita diskuti sira ano hena meno na olo mat nadi mas ako at no sira ne tamba ako dasal hau awo kami ni hida. Kila tunu. Sira no ona sin magai kotul sakano bormo la lari. Ako kotul sak bormo la lari ako saka uba ba jadi. Na oni ke ruma ukarano aku. Hida tienla ta ala kadera na de ruba tule ona sin. Aku datak ho, aku eno, kamin tunu. Nata wai kuna rendela. Sira sai laraba aku na adna ola uma di wo malana kani. Sira te hadi da kono wa na sila ko sila Antoni. Na de hela Antoni no ga wo mataul ba. Antoni. Antoni. Eno da. Kami kasana mai, kise naina Paul na de. Wai kuna sira, rusila kita na ili kasail ten basema. Kita bele Paul, sepi sira na de la Antoni no, ga wo mataul ba. A wo mataul ba, laka tunu la. Wersi tunu, wersi da tunu, wagulo hia, tanela hia. Mas aku wo matana aku da kahau. Hela sirna aku da beke hela, lemar ma tunu kami kahau hia, wagulo hia. Naun lakata sira tiha, tiha di akar dae, sak mai lakata sira tunu batil in. Boluma, au ana sira, kise man Paulu nua sira na adi lawas, sira tunu batil in, no, hira ka nada buna sakase mai wai, hira iha koti hira hareno, la tempu sin susar, mungkin hira koti na meru medi. Sakai le mai o, sakai le mai, sai sak mai lakata. Bolu atai mati kita dasum, da iha au. Kastigu ula kaira? Kastigu ulan ta lama, surat apela ta, apela dos tiro no ma olban basinya lani na eta surat la. Biasa, mais ou menos la ula ama kaira. Aman tu. Mais ou menos ula kaira. Ula kaira se na ulun ai sin la da ringkita. La ringkita. La katena aitana. Mai na ulun ni oli no enta. La ringkita la katuta aitana. Ke bol la kata. Aitana mais ou menos ula kaira. Aitana lormu lorsa ta ber la kata. La kaka ula se na ulun. Ke hualila ta ka o kodi uka mena usin kata ta se ina. Na tempu sin ta se. Mala se iha ta surat sel eto. Fali ma se iha ta surat se tamba. Tentara. Tentara ma lama Watu Korbo. Fali ma se mai. Bolu et sakain di Watu Korbo. Pertam kita Watu Korbo bolu et sakade. Sakade ne kole et hatan. Hatan na usere heno kalat na rua mai na rua kira se kres. Kan saya usir wasuna na rua mai. Niki na se iha surat se mas ne tempu sin surat te ma. Mala siro surat in ma. Timor surat in ma. Ala kai ma sigar kasin sewa nike ger kai lana iha leto no na re ma fali ma ruma ruka ruka iha di. Na ma sigar ka sina. Di ha raina ke tau kudi uka meni kin di hol. Iha sia? Iha la anu aumenta. Iha la Antonio. Mas na aumenta ma kodi kome ne ka waile o kai ne ka bolu ka dia ko di dia ko taka tadu sono tato e kata tani ne ka e ne basi. Ini ka taula se ilale. Rofa ma, lita ma. Namoi ruma. Ono ta. Niki nera so diagu na rema nera so rubia. Soro manam dada na niki mai kalo mulale nen kana ruma nada tentara diba ia dawa ka ma adu bok. Kasian wailu.